Beto kumisa Mfumu na beto, Mfumu ya nene, beto kumisa. Beto kumisa, kumisa, kumisa Mfumu. Ya Nzambi, kiese ye ngemba kuvanda na bantima na beno. Bubu ikele lumingu ya zole ya Kareme. Na lumingu ya bubu, Nzambi kele kulombila na nsadi na yandi Abraham na kutambika na kimenga mwana na yandi umosi Isaac. Beto kele kuzaba mbote-mbote masolo yayi kele kutala mwana yayi Isaac. Abraham kuzwaka yandi na nki nzila, ye na nki ntangu, ye na nki mvula. Bampangi batondama, mwana umosi kaka, Nzambi kele kulombila Abraham nde yandi kutambika yandi na kimenga. Abraham kuvandaka nsadi ya nene ya Nzambi, muntu ya lukwikilu, yandi lemfukaka. Yandi songaka bulemfu na yandi. Ye yandi mene kunata mwana Isaac na ngumba, sambu na kutambika yandi. Ye yandi mene kutula yandi na kisika ya nene ya bankuni, sambu na kufwa yandi. Wanzio ya Nzambi kele kusonga na Abraham: kufwa mwana ve. Tala dimeme ina na lweka, nge ta kutambika kimenga na Mfumu Nzambi. Ye sambu nge mene kulemfuka na Nzambi, sambu nge mene kukwamina, sambu nge mene kusonga luzolo na nge nde Nzambi kuvanda kaka Nzambi, nde Nzambi kele kaka Nzambi, Nzambi kele ngangi ya zulu ye ntoto, bubu yayi, Abraham, nge ta kubaka lusambulu ya mpila na mpila na familia na nge, ye na dikanda na nge yonso ya nene nene. Dikanda na nge ta kukuma ya nene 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 nene, sambu nge mene kulemfuka na mono, mono Mfumu Nzambi. Bampangi batondama, Abraham kele kupesa beto mbandu ya kukipesa: inki mutindu kukipesa na Nzambi, inki mutindu kupesa Nzambi luzitu, inki mutindu kulemfuka na bansiku ya Nzambi, inki mutindu kusonga nde Nzambi yandi kele ngangi ya zulu ye ntoto, nde Nzambi kele kiziba ya nene ya luzingu. Bampangi batondama, ntoto mvimba, bantu mingi kele kubaka Abraham bonso mbandu. Ye Abraham kele mbandu ya nene ya lukwikilu. Lukwikilu kele kutambulaka na nzila ya bulemfu. Kana nge kele kulemfuka na bansiku ya Nzambi ve, nge kele muntu ya lukwikilu ve. Bampangi batondama, Abraham, tata ya lukwikilu, tata ya bulemfu, tata ya lutondo, kele kupesa beto mbandu ina: inki mutindu nge kele ti kima kaka mosi, kaka mosi ina, Nzambi kele kulombila nge na kukabila yandi yo. Nzambi kele kulombila nge na kupesa yo na yandi. Nzambi kele kulombila nge na kusala kibansa. Yayi nyonso kele banzila ya kibansa, nzila kitoko ya kibansa ya nsungi yai ya Kareme, ya beto lungu tala inki mutindu Abraham kundimaka kibansa yai ya nene nene. Mwana na yandi kaka mosi Isaac, yandi mene kundima na kutambika yandi na Mfumu Nzambi bonso kimenga. Bampangi batondama, beto kukangula bantima na beto, beto kukangula bangindu na beto, beto kubaka ye kutala mbandu yayi ya Abraham, mbandu ya lukwikilu, mbandu ya bulemfu. Nsungi Kareme kele ntangu yayi ya beto yonso fweti kukwamina na Mfumu Nzambi, nde yandi kupesa beto dienga ya lukwikilu, ye mpi dienga ya bulemfu. Bampangi batondama, na nsangu ya mbote ya bubu, beto kele kuwa inki mutindu Yezu Kristu, yandi mene kwenda na ngumba, kuna na kusamba. Yandi mene kunata Yakobo, Petelo ye Yoane. Ye kuna, yandi mene kubaluka, mene kukuma mpembe bonso mpembe ya mpemba. Lele na yandi kele kungenga. Ye Petelo mene kumona nde Yezu kele kusolula ti bantu ya nkaka zole. Yandi mene kumona kele kusolula ti Moïse, nde yandi kele kusolula ti Elia. Yina kele kupesa beto mbandu inki mutindu minkanda yai ya ntangu ya ntama, mutindu bamitubi ya Nzambi, bangunza, baprofeta kele kulonga. Ye yai kele kupesa beto mbandu ya nene, kimvuka yai mene kuvukana, nde yina yonso mene kuvukana na kusonga inki mutindu Yezu Kristu kele Mwana ya Nzambi, Yezu Kristu kele lunungu na kati na beto, yandi mene kwisa na kukukisa maswekamo yai yonso ya santu-santu. Bampangi batondama, Petelo mene kumona kiese yai, kiese yai kele kiese ya zulu kibeni. Ye Petelo kele kutuba na Yezu Kristu: Mfumu, beto kutunga banzo tatu awa, batenda tatu. Mosi ya nge, mosi ya Elia, mosi ya Moïse. Beto kuvanda ka beto kwaku, sa kwaku ke ntomo, eh? Kisika kitoko. Kisika kitoko ya kukonda mazu. Kisika kitoko ya kukonda basongi-songi. Kisika kitoko ya kukonda bantu ke wa kimpala, kikenene. Kisika kitoko ya mambu ya mavwanga kele ve. Kisika kitoko ya bantu kele wa kiese. Bo kele fulumuna kiese. Ya Petelo kele kutuba makambu ina, na mbala mosi, yandi kele kumona kaka Yezu yandi mosi, bantu ya nyonso ya zole ya nkaka bo kele ve. Yezu mene kubaluka, me kuma sembe-sembe, ke songa nsemo ina ya nene, na kusonga déjà, na kusongisa, na kuyidika, na kubongisa makambu yonso yai nki lufutumuku na yandi na bafwa, yai nki lunungu. Kristu kele kusonga lunungu ina déjà, lunungu ina lufutumuku. Bampangi batondama, ya Petelo kele kubondila Yezu nde beto bikala ka beto kwaku, Yezu kele kutuba nde: Non, beto fwete kuvutuka kuna na kisika ya lelensi. Kuna beto fwete kwenda ye kulonga nsangu ya mbote. Ya nge mene kukwenda na Mont Sinaï, na ngumba, na kusamba, na kisika yonso ya madidi, kisika yonso ya pima, kisika ya kusolula ti Mfumu Nzambi. Ya nge mene kuzwa ngolo ina, nge fwete vutuka ye kusadila yo na luzingu na nge ya konso kilumbu. Bampangi batondama, mukristu yonso, mukristu ina nyonso kele kundima, ina kele muntu fwete kuzinga luzingu ya kimukristu na kati ya bampangi na yandi. Yandi fwete kuvanda témoin ina ya kieleka, mbangi ina ya kieleka na kati ya bampangi na yandi. Yandi fwete kubumbana ve. Oh, mu bumbana, ah, ya bima ye ke samu na beto ve. Non, mutubi ya Nzambi, mukristu yonso fwete kusonga nsemo, mwinda ina na kati ya bampangi na yandi. Ya Petelo, Yoani ti Yakobo mene kusala expérience yai, ya mwini yai ya nene-nene, ya nsemo ya nene-nene ya Yezu Kristu mene kubaluka. Kazaka nani mene kukuma mpembe, ntomo kibeni, bo mene kumona makambu ina, bo fwete kuvutuka kwaku na kisika lelensi, na kati ya mabwala na beto, na kulonga. Ya beto kele kuwa misa, na nima ya misa, nganga-Nzambi kele kutuba: Beno kwenda na ngemba ya Kristu, ye beno kulonga nsangu ya mbote. Isongila nde yai beto mene kuwa na ndinga ya Nzambi, beto kwenda kulonga yo, beto kwenda kuzingila yo, beto kwenda kuvanda batémoin. Bantu ya luvunu ve. Beto kwenda kuvanda ya kieleka batémoin. Mukristu nyonso, lele na yandi ya kimukristu fwete sema, yo fwete ngenga, yo fwete vanda mwinda yo kele pela, tiya ina, tiya ya kitoko, tiya ya lugulusu, tiya ya lunungu. E mukristu kele muntu ya lunungu konso kilumbu, kana yandi kele kukipesa, kana yandi kele kundima inki yai kibansa, kana yandi kele kundima inki yai bulemfu. Kana yandi kele kusonga ya kieleka lukwikilu na yandi na Mfumu Nzambi na nzila ya Yezu Kristu. Bampangi batondama, yo ina bubu yai ya beto kele kumona na mukanda ya ntete, ya Luyantiku, na Nsangu ya Mbote, kele ndinga kele kwisa kutuba nde: Tala, tala, tala yai mwana na mono, mwana mosi kieleka, beno kuwila yandi. Ndinga ina kele kusonga beto nde beto kwenda ye beto longa. Beto lemfukila Yezu Kristu ye beto longa na zina na yandi. Beto zinga na zina na yandi. Makambu ya kukipesa, makambu ya kupesa mwana, ikele mambu ya nene. Sambu bibuti yonso kele zaba inki yai valeur ya mwana. Ya Nzambi kele kulombila nge mwana na nge, pesa yandi sambu nge ta kuzwa lusambulu ya mpila na mpila. Ya Nzambi kele kulombila nge na kusala kibansa kele nde nge kupesa luzingu, ye nge mpi kuzwa mafwana ya mpila na mpila, ye nge mpi kubaka badienga ya mpila na mpila. Yo ina bubu yai, bampangi batondama, malongi ya beno mene kuwa, beno kusadila yo, ye beno kuzingila yo, na mpila nde beto yonso kuvanda bantu ya lukwikilu, bantu ya bulemfu na Nzambi, bantu ina kele kusonga ya kieleka nde beto kele bana ya Nzambi na nzila ya Yezu Kristu, nde luzingu na beto kuvanda luzingu ina ya ntomo, ya beto kele kupesa ntomo ina, mwinda ina, nsemo ina, na konso muntu, na konso nzila ya beto kele kutambula. Yo ina, Nzambi ya ngolo yonso ta kusambula beno, ye mono ta kupesa beno lusambulu ina, na zina ya Tata, ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Amen.